Бур ӝытэн! Студиын Анатолий Добряков. Дыр вуиз элькунысь иворъёсын тодматскыны. Кутскомы валтӥсез бордысен. Михаил Бабич Удмуртиын ужзэ азьланьтэ. Туннэ со округе пырись улосвылъёслэн кивалтӥсьёсынызы пумиськиз. Шуръёсты йӧлэсь мозмытонын выль технологиос кутӥськозы. Выль ужан амалъёсты эскеризы Балезино ёросын. Кыӵе со туала нылкышно, кыӵе солэн интыез туала улонын — та сярысь вераськон мынӥз Чебори клубын. Михаил Бабич Удмуртиын ужзэ азьланьтэ. Туннэ Россиысь президентлэн Приволжск федерал округын оскем адямиез улосвылъёслэн кивалтӥсьёсынызы пумиськиз. Кенешонын Приволжьеысь демография югдурез эскеризы. Удмуртие 14 губернаторъёс пӧртэм мылкыдын вуизы. Демография ужпумъёсъя юан сизьым улосъёсын гинэ уг шугъяськыты. Кылсярысь, Нижегородской улос арлы быдэ 16 сюрс адямиоссэ ыштэ. Со быдэс ёросысь улӥсьёс мында. Но демография ужпумъёсты сэрттон понна пӧртэм улосъёс пӧртэм чектонъёсын пото. Кылсярысь, Нижний Новгородын кыкетӥ нылпи ваем понна улос бюджетысь 25 сюрс манет висъяське. Нош Ульяновскын 7 сюрс манет, но сизьыметӥ нылпи понна. Удмуртиын лыдпус ичигес, 300 сюрс манет, со висъяське куинетӥ пинал понна. Со сяна, 3 аресозь пиналэн пукись анай толэзьлы быдэ 5 сюрс манет коньдон басьтэ. Нош 3 аресын вань покчиос нылпи садъёсы ветлыны быгато. Таӵе вормонъёсын ушъяськыны уг быгато Приволжск федерал округе пырись вань улосъёс. Со сяна, Михаил Бабич пумиськылӥз Удмуртиысь министерствоослэн но ведомствоослэн кивалтӥсьёсынызы. Вераськон мынӥз Россия азьмуртлэсь пуктэмъёссэ интыосын улонэ пыӵатон сярысь. Кылсярысь, дышетӥсьёслы уждун будэтон, улон юртъёс лэсьтон, нылпи садъёсын кылдэм ужпумез сэрттон-пертчон. Соин ӵош эскеремын вал со ӧръёс но, кытын кулэ федерал юрттэт. Совершенно очевидно, что по ряду направлений ни мы, ни многие субъекты и нашего округа не сумеют в полной мере выполнить указы президента, особенно в части, ну, предстоит резкое увеличение жилищного строительства. Уже с будущего года должны на 100 тысяч прибавить в объёмах строительства жилья за счёт реализации указа, за счёт создания условий по экономическому жилью, других вариантов. Ну, мы к этому сегодня финансово не готовы. Элькунлэн азьмуртэз кенешонлы йылпумъянъёс лэсьтыку пусйиз. Нырысь ик бюджетысь коньдон кутэмын луоз дышетӥсьёслэсь уждунзэс будэтыны. Мукет ужан ӧръёсъя кык арня ортчыса лыдпусъёсты шараялозы. Соку ини валамон луоз, кӧня коньдон куроно луоз федерал центрысь. Михаил Бабич озьы ик вуылӥз сӧсыръёслэсь Россия тол спартакиадазэс ворсан ужрадэ. Но Удмуртилы татын но вань маин данъяськыны. Шаермы нош ик нырысетӥ. Элькунысьтымы спортсменъёс сӧсыръёслэн нырысетӥ Россия тол спартакиадазылэсь кубоксэ басьтӥзы. Валтӥсь кузьым понна 38 улосвылъёсысь 600-лэсь уно нылъёс но пиос вожвылъяськизы. Азьланьтоз Майя Бывальцева. Шулдыр арган куараен пумитазы циркын спартакиадае пыриськем командаосты. Нош тужгес ӝутскем мылкыдын ӵошатсконъёсты ворсан ужрадэ вуизы Удмуртиысь спортсменъёс. Соос нырысетӥ таӵе бадӟым вожвылъяськонын ӟырдыт нюръяськыса нырысетӥ инты басьтӥзы. Спартакиадаын кыкетӥ луизы Свердловск улосвылысь егитъёс, куинетӥ луиз Санкт-Петербург. Ми нырысетӥ, кыкетӥ, куинетӥ инты басьтӥмы уно. Куасэн умой бызьылӥзы пиналъёс, хоккей шудӥзы, кёрлинг, сейчас вот выль шудон, собере сноуборд вал, ляб кылӥсьёс, горнолыжный, милям Ефремов тоже, Андрей, нырысетӥ пол потӥз и куинетӥ инты басьтӥз, кык пол куинетӥ инты басьтӥз. Ас вакытаз Удмуртия вормиз спартакиадаез ортчытыны луонлык басьтон понна конкурсын. Ижкарез быръимы шуыса одӥг минут но ум жалялэ, шуиз Россиысь спортъя министерствоысь департаментлэн кивалтӥсез Марина Томилова. Впечатления только отличные. И они складываются не только из того, что могли увидеть взрослые люди, организаторы, но впечатления складываются прежде всего от отзывов участников. Нырысьсэ ик со шумпотытэ. Та ӵошатсконъёсын, вот, сӧсырмыны шедем егит пиналъёс, вот, кыӵе ке но шӧдӥзы асьсэлэсь луонлыксэс, быгатонлыксэс, и малпасько, одно ик татысь кошкизы ке, тӥни соос зэмос спортэн юнгес ещё но герӟаськозы на, эшъяськозы. Спартакиада азьын Ижкарын сӧсыръёслы нимысьтыз спорт огъет усьтӥзы. Та удысэз азьланяз но ум куштэ, оскытӥз Александр Волков. Сӧсыръёслы но бадӟым спортын бадӟым вормонъёс басьтыны луэ шуыса, пиналъёс ас синмынызы адӟизы. Куасэн бызьылонъя дуннелэн чемпионатаз вормемзы понна Удмуртиын азьмуртэз Владислав Лекомцевлы но Владимир Кононовлы, озьы ик соослэн тренеръёссылы Андрей Максимовлы но Виктор Кузнецовлы уксё басьтыны сертификатъёс сётӥз. Нош ваньзылы кузьым луиз циркысь но элькунысьтымы артистъёслэн возьматонзы. Майя Бывальцева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кам шур вамен йӧ выжъёс лябӟо. Йӧ переправа вылтӥ 5 тонналэсь секыт машинаослы потаны уг яра ни. Нош Сарапул, Зелёный остров, Ершовка посёлок сюресэз спасательёс быдэсак ворсазы. Шуръёсты йӧлэсь мозмытонын выль технологиос кутӥськозы. Выль ужан амалъёсты эскеризы Балезино ёросын. Таяз арысен кутскыса, шуръёсысь йӧэз вандылозы. Шим учыръёслэсь утиськонъя министерствоысь ӧнерчиослэн верамзыя, таӵе амалъёс инкуазез вӧсь уз кары. Балезино черкогуртысь Лесобаза микрорайон вӧзтӥ Чупчи шур бызе. Та интыын пуктэм коркаос котькуд тулыс вуулэ шедё. Тулыс тудвулэсь тужгес бадӟым изъян татын 1979-тӥ арын адӟизы вал. Улӥськомы вал Лесобазаын, и ву лыктӥз юн ӝог, ӝутскиз туж ӝужыт, пыдын ветлыны уг луы вал. Пыжъёсын нуллӥзы ужаны но, гуртэ но. Тросэз животъёссэс ӝутъязы чердаке. Куазез эскерисьёслэн верамзыя, туэ но югдур 79-тӥ арын кадь ик. Южтолэзе трос лымы усиз, со шуак шуназ ке, Чупчи ярдуръёсысьтыз потоз. Ву улэ 185 корка шедьыны быгатоз, нош со 1400 котыр адями. Соин ик шуэрес учыръёс медаз кылдэ шуыса, спасательёс али ик дасяськыны кутскизы. Туннэ адямиосты интыяны сизьым пунктъёс кылдытэмын. Отын шуныт дӥськут но сиён луоз. Со сяна, бадӟым саклык висъяське адямиослы шуэрес учыр сярысь дыраз ивортонлы. Туэ нырысьсэ спасательёс выль амалъёсты ужазы куто. Кылсярысь, таиз машина одӥг минут куспын метр зӧкта йӧэз вандэ. Озьы ик уже кутозы йӧэз сьӧдмась установкаос но. Вред окружающей среде. Ваньзэ тае шимучыръёслэсь утиськонъя министерствоысь ӧнерчиос Балезиноын возьматӥзы. Таӵе амалъёсты котькуд ёросысь спасательёс кутыны быгатозы. У нас такие больные места, будем говорить, это Балезинский район, Увинский район и третий район, это Малая Пурга, Еган. Вот эти самые такие наши болевые места, на которых ежегодно мы ожидаем паводковых мероприятий. На сегодня, вот даже по подведению итогов, мы сейчас были уже на последней практически точке. В общем-то, можно сказать, что силы и средства, вот, в частности, Балезинского района, в общем-то, к паводковой ситуации готовы. Тулысэз но бадӟым тудвуэз туэ оштолэзьлэн пумаз возьмано, пусъё спасательёс. Борис Петров, Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Глазовын выльысь мерлыко такси ужаны кутскоз. Юрттэтлы вазиськыны луоз ини 1-тӥ оштолэзьысен. Мерлыко таксилэн пассажиръёсыз луозы Быдӟым тыложе пыриськем ветеранъёс, нырысетӥ но кыкетӥ группаысь инвалидъёс, сӧсыр нылпиос но гемодиализэн эмъяськисьёс. Каретӥ мынон 25 манет тыр, Сыга но Птицефабрика посёлокъёсы 30 манет тыр усёз. Такси 8 часысен 17 часозь ужалоз. Ватсалом на, Удмуртиын мерлыко таксилэсь ужзэ радъяны ӝыны миллион манет коньдон висъяськоз. 2015-тӥ арозь сыӵе служба шаерысь витяз ик каръёсын кылдыны кулэ. Россиысь калык артист, баритон Дмитрий Хворостовский, Пятницкий нимо ӟуч калык кун академи хор, Москва филармонилэн академи симфони оркестрез но мукет дано крезьгурчиос но кырӟасьёс Пётр Ильич Чайковскийлэн вордскем шаераз. 2-тӥ оштолэзе шаерамы крезьгуръя 56-тӥ фестиваль усьтӥськоз. Ужрадэз радъян сярысь журналистъёслы веразы туннэ элькунысь культурая но печатья министр Дмитрий Иванов но Удмурт кун филармонилэн кивалтӥсез Алексей Фомин. Таяз арын ми нырысетӥзэ ужаськом с мировой звездой, со 2-тӥ апреле тани, верай вал ни, Дмитрий Александрович Хворостовский. Баритон, солист всех театров мира, и солэсь графиксэ учкиды ке солэн сайтаз, тӥ валалоды, что Ижевск пыриськыны быгатӥз шуыса, Нью-Йорклэн но Веналэн кусыпаз. Куноослэсь но асьме крезьгур коллективъёслэсь быгатонлыкъёссэс адӟыны но дунъяны луоз Ижкарысь сценаос вылын. Со сяна, Хачатурян нимо трио вуылоз крезьгуръя элькун колледже. Воткинскысь крезьгурез яратӥсьёс понна Юбилейный культурая дворецын концертъёс ортчозы. Пётр Ильич Чайковскийлэн вордскем палаз, нуналаз, 7-тӥ куартолэзе, крезьгур чузъяськоз композиторлэн музей-юртаз. Соку ик йылпумъяськоз фестиваль но. Кыӵе со туала нылкышно, кыӵе солэн интыез калыклэсь лулчеберетсэ, аспӧртэмлыксэ утёнын но азинтонын? Кыӵе куронъёс пуктэ туала улон нылкышно азе? Та сярысь вераськон мынӥз Удмурт кун университетысь библиотекалэн «Чибори» клубаз. Та пумысен малпанъёссэс шараязы ӧтем куноос, тодосчиос, гожъяськисьёс но журналистъёс. Удмурт кышномуртлэн калык лулчеберетын, вашкала улонын интыез пумысен эскеронъёсыныз тодматӥз люкаськемъёсты история наукаосъя кандидат Надежда Шутова. Людмила Христолюбова совето вакытысь но туала улонын нылкышнолэн интыез пумысен малпанъёссэ шараяз. Котькыӵе удысын адӟиськымон удмурт кышномурт нимъёс вань, пусйиз тодосчи. Но соин ӵош сое туж сюлмаськытэ туала удмурт нылкышнолэн одӥг бадӟым янгышез. Но шутэк но ӧвӧл, удмурт нылкышноос нылпиосты, нылпиоссэс вордскем дырысенызы ик удмурт кыллэсь палэнто. Вот самой бадӟым соослэн янгышсы, умойтэм ужзы. Калыклэсь аспӧртэмлыкзэ, лулчеберетсэ утёнын кышномурт котьку но бадӟым инты басьтӥз. Со адӟиське сям-йылолъёсын, кырӟан-веранъёсын. Вань традициос соос вылын возисько. Дӥськут, пиосъёс кемалась ыштӥзы ини национальной дӥськутэз. Удмурт нылкышно воземысь, кышномуртъёс возьыны быгатэмысь, со традиция асьмелэн вань, и вань Европаысь калыкъёс синмаськыса учко, кызьы тӥ быгатӥды на ас тустэс возьыны шуыса. Нош пумиськонэ пыриськем журналистъёс иворъёсты вӧлмытӥсь ёзэсъёслэн кылэз но калыклэсь лулчеберетсэ утёнын интызы, азязы пуктэм ужпумъёс сярысь малпанъёссэс шараязы. Огъя вераса, «Чибори» клубен радъям та пумиськон туж тунсыко пуштросъем, малпаськытӥсь вераськонлы пӧрмиз. Вуоноез оштолэзьлы чакламын, вераськозы удмурт нылкышно дэрем сярысь. Светлана Белых, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс тӥ понна дасязы туннэ йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльысь пумиськом шутэтскон нуналъёс бӧрсьы. Вордӥськонэ. Ӟеч луэ.